Ӟечбуресь! Студиын Александр Бекузин. Тодматске элькун иворъёсын. Кун Кенешын Элькунлэн премьерез но солэн воштӥсьёсыз луыса ужаны чектэм кандидатураосты эскерон кутскиз. Комиссиослэн кенешонъёсазы депутатъёс дурбасьтэмзэс веразы ини кивалтэтлэн тӧроезлэсь воштӥсьсэ но министерствоослэсь лыдзэс кулэстон понна. Кивалтэтлэн тӧроезлы чектэмын али та ужез быдэсъясь Виктор Савельев. Вице-премьеръёс вить гинэ луозы али. Али соос сизьым кузя. Ньылез воштӥсьёс шаерамы кыӵе ке но удыс понна кыл кутозы. Одӥгез Удмуртилэн тӧроезлэн Россия азьмурт дорын оскем муртэз луоз. Та уже чектэмын Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн тӧроез Светлана Смирнова. Огъя министерствоослэсь но ведомствоослэсь лыдзэс 32-ысен 29-озь кулэстыны чектэмын. Чакламын, Элькунлэн тӧроез верамъя, кун тӧрлы ёзъёс ӧжытгес но, со дыре ик ӟечгес луыны кулэ. В Министерстве культуры будет туризм. Мы говорим о, значит, Министерстве физической культуры и спорта и говорим о Министерстве молодёжной политики. Мы делаем одно министерство. Министерство спорта и молодёжной политики. Это есть везде практически сегодня и в правительстве Российской Федерации. Это то же самое. Россилы пумит санкциос улсын ыштонъёс адӟем компаниос юрттэт басьтозы. Со сярысь ивортӥз Россилэн президентэз Владимир Путин. Вуоно арлы бюджетэ та ужпумъёсты сэрттон-пертчонлы ватсаса коньдон висъяны чакламын. Тодады вайтомы, шунды пуксён палась кунъёс но Россия вискын кусыпъёс уродмизы Украинаын кылдэм югдурен сэрен. Удмуртиез ке басьтоно, санкциос асьме заводъёс вылын туж ик зол уг шӧдӥсько, лыдъяло ӧнерчиос. Калашников концерн продукцизэ вузанэз паськытатыны выре. Солэн вузъёсыз мукет со выллем продукциен вожвылъяськыны быгато. Солы котькытын кулэяськон вань. Сыӵегес ик югдур оборона удысын тыршись мукет предприятиосъя но. Соос нырысь ик Россиысь оборона министерстволэсь кулэяськонъёссэ быдэсто. Кыкетӥ но солэсь тросгес нылпи ваем понна коньдон висъянъя федерал программа 2017-тӥ арозь улонэ пыӵалоз. Со сярысь оскытӥз кун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Голодец. Тодады вайтомы, Россиысь улосвылъёсты азинтонъя министерство программаез пытсан сярысь чакланъёссэ шараяз вал. Отысь ӧнерчиос верамъя, чектос Россиын демографиез умоятыны уг юртты, но кивалтэт программаез аналтыны пумит луиз. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен Удмуртиын 30 сюрс пала егит семьяос анай капиталзэс уже кутӥзы ини. Уноез егит анай-атайёс со улсын тыршо квартира понна пунэмъёссэс берыктыны, кредитъёссылэсь процентъёссэ тырыны. Коньдонэз нылпиослы образование сётыны мылкыд карисьёс но вань. Сыӵе семьяос 850 пала. Россиын быдэ вуымтэослы спирто суретъёсты вузам понна штрафъёсты будэтыны туртто. Выль кат чектослэн авторъёсыз оско, тужгес ӧжытэз штраф 50 сюрс манет луиз ке, кудӟытӥсьсэ пиналлы вузаны вуз карисьлэн киыз уз ӝутӥськы. Бадӟымез тыриськон 80 сюрс манет луыны быгатоз. Озьы ке но, таӵе кыл кутонъёс небытэсь на, шуо ӧнерчиос. Куд-ог кунъёсын, кылсярысь, США-ын, быдэ вуымтэослы спирто юон вузасьёсты пытсэт сьӧры пуктыло. Россиын югдур сюлмаськытӥсь. Статистика возьматэ, 11-18 аресъемъёс пӧлысь котькуд кыкетӥез пинал кудӟытӥсьсэ юонлэсь пумит уг кариськы. Ӧлексы пиналъёсты театр дуннеен тодматон. Эгра черкогуртын «Волшебный сундучок» нимо кружок ужа. Сое Лариса Ускова радъяз. Ӧлексы пиналъёсын со куинетӥ арзэ ужа ини. Покчиосын ӵош спектакльёс пуктыло, кылбуръёс дышето. Али кружоке тямыс нылпиос ветло. Одӥг нунал милям индивидуальный занятиосмы мыно. Даже музыкальный ми кырӟаны но турттӥськом, Лия Дыкан вань милям специалистъёсмы. А сэре кыкетӥ занятие, мукет нунал милям общий сыӵе игровой занятиос, шудӥськом, эктӥськом. 2020-тӥ арозь кык но ӝыны миллионлэсь трос сӧсыр муртъёслэн нокыӵе шугъяськонъёстэк физкультураен но спортэн вырыны луонлыксы мед кылдоз. Сыӵе ужпум пуктэ Россия кивалтэт. Со понна физкультураез но спортэз азинтонъя стратегия кутэмын. «Доступная среда» кун программа быдэсъяське. Туннэ Россиын 13 миллион инвалидъёс. Ваньзы спортсменъёс уз луэ, но тазалыксэс физкультураен юнматыны луонлыкъёс усьтоно, шуо кивалтӥсьёс. Удмуртиын сӧсыр муртъёсты спортэ кыскон уж ӟеч пуктэмын. Асьмелэн паралимпи чемпионъёсмы но, вице-чемпионъёсмы но вань ни. Следж-хоккея командамы Россилэн али чемпионэз. Чекерил спорт огазеын сӧсыръёслы адаптационный центр лэсьтэмын. Шаерамы нылпи ваёнын ЭКО амалэз уже кутонъя программа быдэсъяськем улсын 35 пинал вордскиз ни. Соос пӧлын ньыль пар кыктоос. Ивортэ шаерысьтымы тазалыкез утёнъя министерство. 2013-тӥ арын медстрахованиея улосвыл фондысь 300 ЭКО процедураослы 31 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын вал. Туэ 400 процедураос ортчытыны чакламын. Со ужлы 45 миллион манет ыстэмын. Та вакытэ анай луыны мылкыд карисьёс пӧлын пӧртэм арлыдэн кышномуртъёс, 19 аресысен 49-озь, 34 процентэз 36 аресэз ортчемъёс. Ӧнерчиос калык пӧлын бадӟым валэктон уж нуо. Со чотын юрттэт курыса вазиськонъёс пӧлын будӥз гуртын улӥсь нылкышноослэн лыдзы. Туннэ Ижкарын «Православная станица» выставка-ярмарка ужаны кутске. Отын сюлэсь ятыр мудоръёс поттэмын луозы. Соосты быдэс Россиысь монастырьёсысь но черкъёсысь ваёзы. Валтӥсьёсыз Николай Чудотворецлэн но Донской Инмар анайлэн образъёссы. Адӟытонын православие кырӟанъёс чузъяськозы. Со сяна возьматэмын луозы казакъёслэн йылолъёссы. Озьы ик казачестволэн азинсконэз сярысь кенешонъёс радъяськозы. Выставка кыстӥськоз тямысэтӥ коньывуонозь. Арнянуналэ ини «Элькуновидение» ӵошатсконлэн нырысетӥ тодматскон люкетэз ортчоз. Со «Мынам Удмуртие» телеканалын радъяськоз. Отчы заявкаоссэс ыстэм вань ёросъёсысь кырӟасьёс пыриськозы. Соос пӧлын Алексей Троицкий. Со Кизнер ёрослэсь данзэ утёз «Кызьпуо шаере» нимо кырӟанэныз. Тодматске: Алексей Троицкий, Кизнер ёрослэн жингырес куараез, крезьгур удысысь яркыт кизилиез. Туэ со «Элькуновидение» ӵошатсконын ёрослэсь данзэ утёз. Конкурсэ аслаз кырӟанэныз пыриськоз. Алексей пӧртэм конкурсъёсын вылӥ интыос басьтылӥз ини. «Элькуновидениез» нимысьтыз висъя. Угось татын со быдэс ёрос понна кыл кутоз. Малпанъёс трос, тани мон али нырысьсэ мынӥсько отчы, возьматыны асме, кызьы шуом, и басьтыны аслым ваньзэ, ну, умойзэ адямиослэсь. Мынам кырӟанэ луоз гурт сярысь, шуод-а, мар-а. Кызьпуос, да, отын доре, яратон, кызьы тон гурт яратӥськод, вот, со пӧрмалоз кырӟанэ мынам. Та кырӟанэз Алексей Троицкий «Элькуновидениелы» нимысьтыз гожтӥз. Нош крезьгурен ньыль арескысен тунсыкъяськыны кутскиз. Соку ик арганэн шудыны дышетскиз. Со дырысен крезьгур улоназ бадӟым инты басьтэ. Али Алексей клубын ужа. Нылпиосын, быдэ вуэмъёсын но арлыдоосын куать крезьгуро кружокъёс нуэ. Конечно, мон зэм кылем арын ик мыныд заявка сётыны косӥсько вал, но так и со не решился, а туэ всё-таки решились. Кырӟанэныз паймытоз дыр шуком Олёшмы. Гуртысь калыксэ вичакмыз гажа. Ми доры тани пичиос но, мӧйыос но шумпотыса лыкто. Сцена вылэ со яратоно арганэныз потыны дасяське. Оске, учкисьёс кырӟанзэ умой пумиталозы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын тодматомы туннэ ӝытазе 18 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.